Hátskwi, shé:kon sewakwé:kon, skennen'kó:wa ken nòn:wa? Ne kí:ken òn:wa wenhniserá:te ne kí:ken á:re' shí:ken. Ne kí:ken kén:ton ne in case, ne kí:ken in order to be prepared for something that may happen. Á:re' shí:ken. Nè:ne ótia'ke eniè:ron' ne á:re' shí:ken, tóka' ni' á:re' shí:ken, tóka' ni' á:re' shí:, tóka' ni' á:re' í:ken, tóka' ni' nek ne á:re's. Tánon' akwé:kon ne tkaié:ri wáhi, í:se' ki' enhsanónhton' tsi niká:ien' énhsatste'. Sok nè:ne kèn:'en ne kí:ken á:re' shí:ken eh neniá:wen', in case it happens. Á:re' shí:ken eh neniá:wen'. Sok nè:ne kèn:'en ne kí:ken á:re' shí:ken enwa'kerèn:ne', in case it snows. Á:re' shí:ken enwa'kerèn:ne'. Sok nè:ne kèn:'en á:re' shí:ken iah thahokè:tohte', just in case he doesn't show up. Á:re' shí:ken iah thahokè:tohte'. Sok nè:ne kèn:'en tékeni tentékhawe' á:re' shí:ken entsisa'nikónhrhen' ne sá:wen. I'll bring two in case you forget yours. Tékeni tentékhawe' á:re' shí:ken entsisa'nikónhrhen' ne sá:wen. Sok nè:ne kèn:'en á:re' shí:ken eniokén:nore' kanónhskon entewaterennó:ten'. In case of rain, we'll sing indoors. Á:re' shí:ken eniokén:nore' kanónhskon entewaterennó:ten'. Sok nè:ne kèn:'en sateweièn:ton á:re' shí:ken ónhka'k enienénhsko'. Put it away in case someone steals it. Sateweièn:ton á:re' shí:ken ónhka'k enienénhsko'. Tánon' í:se', oh ní:tsi í:se' énhsatste' ne á:re' shí:ken?